Pues på'go na ha'åni, manmåtto ham para ta selebra todu i siha manmåtai, para ta selebra hamyo ni manåmko', ni taotao este na tåno' i Guam, i islå-ta ni ta gos guaiya. Pues este na lugåt ma bendisi ya para hamyo, para en cho'gue todu håfa nisisita para ta nå'i hamyo ni salåpe'. Pues esta åpmam di manmannangga hit, maila' på'go ya ta baba i petta ya en fanhålom ya ola'mon na bai in nå'i hamyo ni salåpe'-miyu åntes di este i makpo' na mes. Pues en dos simåna, en pipikana', ayu na diha siha bai in nå'i hamyo ni salåpe', bai in tutuhon numå'i hamyo ni salåpe'. Pues bula guini hålom para en fan inayuda yan håfa kuestion-miyu, fanmamaisen. Sa' ayu ha' na siña en tungo' håfa para en cho'gue. Pues maila' på'go ya ta baba este i petta ya si Yu'os ma'åse' ginen i korason-hu, ginen i korason i Lieutenant Governor and i Speaker and todu este siha i muna'posible este na diha. Manmåtto ham para bai in onra hamyo. Si Yu'os ma'åse', si Yu'os ma'åse' ni manmannangga hamyo.